Echa Akashvani Itanagar Dibrugarh, ena lapuchi ji 12, ini amrali ni machini. Etan chi Idu Mishmi program ma ahe tando ahoche ahoji lankeji juju imbe. India machi legendary singer asheiga odone Padma Vibhushan Award gaiga Asha Bhosle he 92 nuba hone uni Mumbai mane shemba bebada hoga. Achi to he anayan jata 4 baji ma Shivaji Park ma gitega jimu da laga. A Shivaji ayi a Zanai Bhosle me lakega me buni jata. Ithunguma na done shiha laga him da lamba ne Mumbai machi Breach Candy Hospital tamako ma admit egala chida laga kha. Government me lahoga me okoma hayega LPG gas cylinder he bahawuji normal khaga ne bunya bu 51.5 lakh cylinder gi priga laga da laga ne petroleum ne natural gas machi ministry me lahoga me atikama echa LPG gas amai thuga mi tao gaba ne bu nahu athusu ga jine. Echa lapuchi lebacha ji 10 machini 2,400 aluma alapu ga lada laga kha. Ali oda government me lahoga me buni India machi LPG gila ship amu Jag Vikram me 20,400 metric ton LPG gine Hormuz thupa hi bada laga kha. Arunachal Pradesh Tawang District Jermiteng machi Khrimu atiko mane bunine anini gaba Wudong Mento Rhododendron Festival ena pegamba Union Minister Kiren Rijiju ne Chief Minister Pema Khandu me ayo pehaga kha. A machini Tawang Forest Division machi me azopu 200 Beautiful Flowers of Tawang District laga bui release ega hi bakha. Buni Tawang mane icha igawa inu 2027 census gabane state level conference akha hi bama transport ne law machi commissioner Saugat Biswas me jinega mane Arunachal Pradesh ma echa lapuchi igawe jiholo ho mane go house listing done housing census 2026 akhapega mbao kha. Icha census ma imu ese ame ene chi details hawa da uye he. Icha ena lapuchi ji 30 liba hate jiga chi uda laga. Ayapa shula mane go census machi ajalombo me okoma agutene athugai baoda laga. Icha conference ma district mama chi deputy commissioners done principal census officer ajalombo me gega bakha. Arunachal Pradesh Roing ma khaga Research Institute of World's Ancient Traditions, Cultures and Heritage, RIWATCH me orientation program ga akha gane ajohiya teachers alombo me ese aga hone inya ko ba local language done cultures bu chipu ma la jiga ne program ga akha hi bakha. A program ma 120 B.Ed ajo thuya student done Tezu machi Denning College for Teacher Education machi faculty members alombo me gega bakha. Green and Clean Arunachal Mission koko mane East Siang District machi Debing atikochi Young Star Group me atikochi aloma 100 alu asibra liga hi bakha. Icha Young Star Group alombo me manganu liba amwara buoma arowe lane alyo schools machi prenge done public places ma asibra liwe latene icha program akhagaji kha. Indian Army me icha lapuchi igawe ji 26 machini Lower Siang District machi Likabali Military Station mane Defence Forces Veterans Rally akhagai bao kha. Icha Veterans Rally he baha chopahima ine atika buo gaba joruba alombro go chichagawa done aji chi arunda gaba jogawa gaba ne akhagai bao kha. Security forces alombo me buni Manipur machi Ukhrul district ma ahumi lakada jia me ilikhi koko ma momuko 21 bunkers ajitela athusu tene hele ba egahi bakha. Ali oda Tengnoupal district mane ahumi lakada ajiwe bomb ajila 13 IEDs bu chigake kha. Itani chaho alike ma hondo bae.